Djambe, une jambe. I rote su sès deûs djambes, il marche sur ses deux jambes. In djârdin, un jardin. I boute dins s' djârdin, il travaille dans son jardin. In djârdinî, un jardinier. El djârdinî èst dins s' djârdin. Le jardinier est dans son jardin. In r'djèt, un rejet. In r'djèt di plant d' canada. Un rejet de plant de pomme de terre. In djeu, un jeu. Qué bièsse djeu, quel bête jeu. El djon.nèsse, la jeunesse. El vraîye djon.nèsse, c'èst l' cène du keûr. La vraie jeunesse, c'est celle du cœur. In djongleû, un jongleur. Au cirque, i gn-a dès djongleûs. Au cirque, il y a des jongleurs. Ène machèle, une joue. In gros bètch su s' machèle. Un gros baiser sur sa joue. Ène djouweûse, une joueuse. In djouweû d' cautes, un joueur de cartes. In djoû, un jour. In djoû ou l'ôte, vos l' pay'rez. Un jour ou l'autre, vous le payerez.